Waz goró né bóle sugor faní zari di. Waz goró né, ó do Amirul Muminin. Hoçé one, hoçé añí. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu dibe eto boro uggwá sahabi de. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ek din bóle jonnotor maze giyé, sóbe Me'raj gillé de, Allar Rosul jonnot ot beraiyé, jahannam ot beraiyé, jonnot maze berar berar, jonnotor bóle fon maze Allar nobi bóle noiya modelor, noiya kalar, noiya dizainor ekkán bóle jonnot deikké. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam ottu zaibálla kúb beci mone hoór. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gom mari zar. Jibraile fusár, do bái Muhammod, one ze jonnotor maze zaibálla sór, jonnot yián har jonnot hoi faro né? Allar Rosul hoór, do ai Jibrail, har hoi no fari, jonnot hoó de yián fridom soli fare de ekkán zaga, openli soli fare de zaga, ekká zaga fura beraiyí, yián or maze yó beraibálla mone hoór. Allar nobire juab de, do Muhammod, yián óilde onor ummotor Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur jonnot. Subhanallah. Hozrot Umaror hoiyérar bóle Rosul ottu zaibálla uggwá jus accíl, jus íba homi giyé goi. No zaiyóre baáttu sai, bútore goli no saiyóre duniyait aái giyé goi. Allar Rosule ek din boyan goré, ó Umar, añí jonnotot giyí de re, añí nizor suge Allah Rabbul Alamine onor jonnot ziyán asé yiánoré, Allaye jonnot biyakkínottún baré kúb cúndor dizain gorí banai de, añí nizor suge deikké. Mogor ó Umar, añáttu bútore goli saibálla beci arzu accíl, tor hoiyérar, tuáñr gairotor hotá monot uçí añí bútore goli sai no fari, sai no fari. Hozrot Umar rodiyallahu anhu formar de, ya Rosulallah, ana agaru, ya Rosulallah. Ya Rosulallah, goil duniyair maze bekkúnore añí gairot daháiliyó, onore gairot daháitam né, one sai ken no aila? Mor muhtaram buzurg dust, eto boro sahabi, Allar nobi formaiyé de, ó Umar, Wais Koroni namor zodi manúc fot dóile, Allah ibar dua kobul goribo. Tuáñlla ibar hañse zai, tuáñlla dua goraiba. Eto boro mortaba yián kiyólla hásil gori faijjé de? Maa bafor hédmot goijjé de tollá. Tollá Rosule format do Abdullah bin Masud. Ek nombor or maze bari kamol, fañs wokto nomaz woktor uore foraiya. Dui nombor or maze format do Masud, birrul walidain. Maa bafor sáñte balai gora. Allah Rabbul Alaminor fokkottún ze juwan óle, juwan hále, nizor juwanire ebadot loi fit gore, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame format de, hailla binna kiyamotor maçor maze, ze kiyamotor maçor maze hono saiya no táibo de thaimot, maye fuaindor hóbor no loibo de thaimot, en ocántir thaimor maze Allah Rabbul Alamine sát kisimor manúc ólore Allar meheman banai, Allar meheman hánar sommaze zaga dibo de, bútore dui lombor or maze Rosule format de, ó juwan, ze juwan óle, juwan hále nizor juwanire ebadotor maze laga, ebadot loi fit gore, Allah e juwan ólore, Allar nobir pak zubane format de, wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. Hailla binna kiyamotor maçor maze Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame format de, ze juwan óle nizor juwan hále Allah Rabbul Alaminor ebadot goródde óile, juwan hále dinor ham goródde óile, dórmor ham goródde óile, Allar nobir pak zubane formadde, illa juwanunore ze kiyamotor din nizor maye fuaindor hotá forai felaibo, Allah bole illa juwanunore Arcor maze zaga dibo. Subhanallah. Etolla Allah Rabbul Alamine añár juwan báiyaindore nizor juwan hále, nizor juwaniganor ebadot loi fit goríballa toufik dan gorouk. Ebadot ólor bútore hodún ebadot asé de Allaye goille beci muhabbot gore. Hozorot Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Allar Rosulottu fusár lodde, "Ya Rosulallah, ayyul amali ahabbu ilallah?" Ó Rosul, duniyair maze nek amol beci asé, añára hon nek amol goille Allah beci dei faribo, dei faribo. Duniyair maze ebadot ól asé de bútore, nek amol ól asé de bútore, Allar Rosulottu fusár lodde, "Ya Rosulallah, añára hon amol goille Allaye añárare beci dei faribo, Allaye muhabbot goribo?" Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Abdullah bin Masudore tinnán nek amol dahái diye. Ek nombor maze formadde, Masud, nek amolor bútore ek nombor nek amol óilde, qala salatu ala waqtiha. Duniyair maze zedin nek amol goriba, er bútore ek nombor ze amol goille Allah beci dei faribo, Allaye beci muhabbot goribo, eilla amolor bútore ek nombor amol óilde, qala salatu ala waqtiha. Nomazore woktor uore foron. Ze musolmanor maiyafuwa morotfuwa nizor zindigir maze, nizor zindigire fañs wokto nomaz zodi woktor uore fori faijje de óile, Allar nobi formadde, duniyair maze zedin nek amol asé, er bútore Allaye beci dei faribo de amol. Ze musolmanor maiyafuwa morotfuwa woktor uore fañs wokto nomaz foribo, e woktor uore fañs wokto nomaz foille Allah manúc unore beci muhabbot gore. Añára duniyair maze nomaz no fori, duwanor maze furai táki, nomaz bad diyore oinno nek amol goriballa sai. Mogor duniyair maze zedin nek amol asé, er bútore nek amolor hek amol óilde, Allar nobi formadde ek nombor, qala salatu ala waqtiha. Nomaz foille no óibo cúde, nomazor woktor uore fora foribo. Ze musolmanor maiyafuwa morotfuwa fañs wokto nomaz woktor uore fori faribi, Allah bole manúc unore beci dei faribo. Woktor uore nomaz foille Allaye hoilla dei faribo. Hozorot Abdullah bin Mubarek rahmatulláhi alai. Abdullah bin Mubarek hoddíba tabiin ólor bútottu accíl. Boro alem accíl, muhaddes accíl. Abdullah bin Mubarek hoddíbare Allah Rabbul Alamin elom diye, duniyabi bole doulot diye ya. Abdullah bin Mubarek rahmatullah alaihi ba tabiin ólor bútore accíl. Tabiin hóde zun sahabi ólor dekí, sahabi ólor suhbot fai. E Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alai boro alem accíl, beca beci amol goróya accíl. Allah bole Abdullah bin Mubarekore duniyabi doulot beci diye ya. E zomanar máze Abdullah bin Mubarek rahmatullah alair gór accíl de bole dui tala. Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai dinor máze hádisor doros dito ya. Rati ecar nomazor fore, foros nomaz adai gorónor fore, dui tala bole góror sodor uore uçí, raite raitbor bole nomaz foratta aito. E Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alai moronor fore dhákor uggwá cóñço maiyafua mare hoódde, "Ammu, añí fottí din onor dháke neçitam de. Zanala bái dui tala gór yíanor máze uggwá minara dahá zaito ya. Aziya hoddinot de minara ibá dahá no zar. Ó amma, minara ibá ken górala bái félai félaiya?" Maye hoó de, "Zi, ibá minara no. Ibá óilde zogotor basa boro alem Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai. Ziba ecar nomazor bade dóla jubba gaddi fori, mataddi lamba kerat loi nomaz foitto de, tottún ibáre minarar dóilla laito de. Aziya ibá hoddinot de duniyattún giyé goi. Etolla minara dahá no zadde." Mor muhtaram buzurgo dustó, Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai moronor fore ek Allar wali sopnot dekédde, Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai jonnotor máze berar. Jonnotor máze berar dere Allar wali fusár lodde, "Abdullah bin Mubarek, one duniyair máze beci amol goijjó. Allaye onore zedin amol goijjó, duniyair máze zedin nek amol goijjó ya, fottí nek amolor bodola Allaye tuáñre diye né sai? Duniyair máze zedin nek amol goijjó, fottí nek amolor bodola Allaye tuáñre diye né?" Abdullah bin Mubarek hoó, "Allar wali, añí duniyair máze zedin nek amol goijjí ya, Allaye inor borabor diye de no. Añí duniyair máze zedin nek amol goijjí, yíattún bare dhabol diye ya. Añí zedin nek amol goijjí, yíattún bare Allah Rabbul Alamin añáre bodola dhabol diye ya." Abdullah bin Mubarek hoó de, "Allar wali, mogor beci afsusor hotá ki hoói faron né? Añár góror dháke uggwá hoóñijja accíl, zibá añár hoddin age mara giyé. Allah Rabbul Alamin e hoóñijja ibáre añí Abdullah bin Mubarekore diye de jonnot, Allaye e hoóñijja ibáre yíattún bare dhabol diye ya." Uggwá hoóñijjare Abdullah bin Mubarek rahmatullah alaire diye de jonnot, jonnot yíanottún bare barik dami sai jonnot diye ya. Allar wali ibá sopnor máze dekí, hoçé Abdullah bin Mubarek rahmatullah alai, hoçé uggwá hoóñijja, aziya hoóñijja ibáre keén Allah Rabbul Alamin boro alem Abdullah bin Mubarekottún bare dami jonnot diye ya. Biyáne fozorot bole gúmottún uçí, aste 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 maiyafua ibár górot giyé. Maiyafuar górot zai hoódde, "Ó maiyafua, e zomanar uggwá boro alem accíl de, zibá nam Abdullah bin Mubarek rahmatullahi alai. Tui manúic ibáre sinós né?" Maiyafua hoódde, "Ibá keén no sinó, ibá to zogotor basa alem." Allar wali fusár lodde, "Ibá keén accíl?" Maiyafua hoódde, "Ó Allar wali, Abdullah bin Mubarek hoódde ibá boro alem, beci bála manúic, boro Allar buzurgo, ibár dhoilla manúic duniyar máze beci hom táibo ya." Eén uggwá Allar woli, eto boro Allar buzurgo. Allar woli fusár lodde, ó maiyafua, añí zodi e hotá hoóidde óile yá, Allah Rabbul Alamin Abdullah bin Mubarakore ze jonnot diyé, jonnot yíanottún bare dami jonnot, tuáñr camire zodi diyé hoóidde óile tui biccác zabi no zai? Allaye tuáñr camire Abdullah bin Mubarakor jonnotottún bare dami jonnot diyé. Añí zodi eén hoóidde óile, ó maiyafua, tui biccác zabi no zai? Maiyafua hoódde, añí biccác zaiyum. Allar woli fusár lodde, ó maiyafua, tui keéngorí biccác zabi de? Tor zamai zibá accíl ibá alem ó no, háfez ó no, muhaddes ó no, mufti ó no. Tor zamaire Abdullah bin Mubarakor tún bare jonnot, barik jonnot diyé óile tui keéngorí biccác zabi no zai? Maiyafua hoódde, ó Allar woli, Allah Rabbul Alamin añár camire zodi dami jonnot diyé óile biccác zaiyum de kiyólla hoói faro né? Añár cami zibá accíl ibá boro alem no óileyo, boro muhaddes no óileyo, mufti no óileyo, mogor añár cami zibá accíl ibá boro Allar acek accíl. Allar boro acek accíl. Ó Allar woli, añár camire añí zedin biya goijjí, edin óite añár camir bútore añí en ekkán gun faiyí, ze gunor harone Allaye zodi añár camire Abdullah bin Mubarakor jonnottúare dami jonnot diyé dit fare. Allar woli fusár lodde, ki asé de tor camir bútore gun yían? Maiyafuaye hoódde, ó Allar woli, añár cami uggwá hoóñijja accíl, zibá dine din bór oinor mazé luwa fura didi, do honda, hañsí wagaira, kirus wagaira banaito. Mogor zetór mazé Allahu Akbar hoi muazzanor awaz fúnito, mattul zibá uzan tullíl, ibáre mikká no félai, mattul barái fissá félai di, añár cami cúza uzu banai mosóitot zai, woktór uore fañs wokto nomás forito. Mor muhútaram buzurg dustó, Allar woli, ó do maiyafua, tor camir gun yíanor harone zibonor mazé fañs wokto nomásore woktór uore forito de tolla Allah Rabbul Alamin tuáñr camire Abdullah bin Mubarakor jonnottúare dami jonnot diyé de yían. Añí Abdullah bin Mubarakor zubanottu fúinni, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor ummotor jamaat ol, Allaye muhabbot goré de amol olor bútore, duniyair madde zedún amol asé, ere bútore ek nombor madde, qala as-salatu ala waqtiha. Nomazore woktor uore foron. Duniyair madde zedún nek amol asé, ere bútore barik amol óilde, ek nombor madde fañs wokto nomazore woktor uore foron. Fañs wokto nomazore ki foron? Yara nomaz bad di nek amol oinno goríbolla sai. Nomaz zodi no forí de óile, oinno nek amol goille házot aibo né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, man taraka salatan mutaammidan faqad kafara. Ze honó uggwá musolmanor maiyafua morotfua zunor uore nomaz foros gorí diye, eilla nomaz zodi lagatar no forer de óile, Allar nobir pak zubane formadde, manúic íba bóle kufiri guná goijjé. Ki guná goijjé ze? Tóile nomaz no fore, iyan ki guná? Kufiri guná. Etolla mor muhtaram, mor juwan bái ol, aijja óite fañs wokto nomaz woktor uore fori faijjum né, inshaAllah? Ze musolmanor maiyafua morotfuar fañs wokto nomaz thík asé, oinno gín betal óileyo, Allah Rabbul Alamine fañs wokto nomazor harone oinno zedún guná asé bóle Allah maf gorí dibo. Etolla ek nombor madde formadde, ó Abdullah bin Masud, Allaye nek amol, Allaye amol gán fosón goré de amol, ek nombor madde nomazore woktor uore foron. Tuáñra ettu dilla disturb goró. Volunteer beci óiye. Abbar fusár ladde, قلت ثم أي يا رسول الله. Abdullah bin Masude fusár ladde, ya Rasulallah, ek nombor nek amol óilde woktor uore nomaz foron buzilam. Ó Rosul, yar baade dui nombor madde, nomaz foronor baade dui nombor madde hon amol ín goríle Allaye añárare beci dei faribo, beci dei faribo? Tóile Allaye fosón goré de amol ólor bútore ze amol goille Allah muhabbot goríbo, ek nombor madde illa amol ki amol? Woktor uore ki foron? Nomaz foron. Dui nombor madde fusár ladde, قلت ثم أي. Ó Rosul, nomazor baade ze amol ín goille Allaye beci dei faribo, ya Rasulallah, illa amol ín dahái dona. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ó mor sahabi, dui nombor madde nek amol hondin hoi faro né? Ze amol ín goríle Allaye beci dei faribo, Allaye muhabbot goríbo. Illa amol óilde بر الوالدين. Maa bafor sáte bálai gorá, maa bafor sáte húsne suluk gorá, maa bafor sáte ehsáni gorá. Nomazor baade Allar nobi formadde, ze amol ín goille Allah beci dei faribo, illa amol óilde nizor bafmaa loi bálai gorá. Nizor bafmaa loi ki gorá asé? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, ze maincór loi bóle, ze fuzziyain loi maa baf razi táibo, Allah Rabbul Alamin manúic unor loi bóle razi óibo. Ya Subhanallah. رضا الرب في رضا الوالد. Allar Rosule formadde, zominor madde ze fuzziyainde nizor maa baforé razi gorí faribá. Allah Rabbul Alamin, asmanor malik, arcor malik, Allah bóle, fuzziyain ún loi razi ói zaibói, razi ói zaibói. Allar Rosule formadde, zominor mazé ze maincé, ze fuzziyainde nizor maa bafor naformani goríbo, maa baforé hoctó dibo, maa baforé duk dibo, arcor malik Rabbul Alamin ibá zedin amol goríbo gorók, Allah bóle, manúic loi naraz ói zaibói. Etolla Rosule formadde, maa baf fodún honnú hoói faro né? هما جنتك ونارك. Maa baf fodún, fuzziyain jonnotot zonor zoriya, ze fuzziyainde nizor maa baforé duniyair mazé razi rakí faribó, Allah Rabbul Alamin maa bafor hédmot inoré zoriya banai, Allah bóle, jonnotot zonor cúzuk gorí dibo ya. Ze fuzziyainde duniyair mazé nizor maa baforé hoctó dibo, nizor maa bafor naformani goríbo, maa bafor hóbor no loibo, maa baforé dure rakíbo, maa bafor sukor faní felaibo, Allar nobi formadde, fuzziyain ún jahannamot zonor zoriya bonibo. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allar nobi formadde, ó Masud, nomazor baade dui lomboror mazé ze amol goríle Allah beci muhábbot goríbo, illa amol óilde بر الوالدين. Maa bafor sáñte bálai gorá, maa bafor hók adai gorá, maa bafor loi ehsáni gorá, maa bafor hédmot yián, maa bafor hók adai gorá, maa bafor sáñte bálai gorá, yián hoto bor ebadot sá. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hañsé sáhabi uggúa hoódde, ya Rosulallah, فاستأذنه في الجهاد. Sáhabi uggúa hoódde, ya Rosulallah, añáttu jihadot zaito mone hoór, Allar rastar mazé zai cóhid óito mone hoór. Mogor ya Rosulallah, añár góror mazé maa baf asé, añár maa baf biyaraimma, añár maa bafottú añár hédmotor dorhar. Mogor ya Rosulallah, añáttu Allar rastar mazé zaibolla mone hoór, añáttu de asé cóhid óito mone hoór. Ya Rosulallah, one añáre ekká ijazot dona. Allar nobi formadde, ó mor sáhabi, أحي والداك؟ Ó mor sáhabi, tuáñttu góror mazé maa baf zinda asé né? Sáhabi ba hoódde, qala naam. Ya Rosulallah, górot maa baf asé. Allar nobi formadde, ó mor sáhabi, tottú jihadot zaa no foribó, fafihima fajahid. Góror mazé zai maa bafor hédmot gorgói, Allah Rabbul Alamin tuáñre jihadot no zai baade jihador sóab dibo ya. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, dui lomboror mazé Rosule amol dahái zadde, ó mor sáhabi ól, dui lomboror mazé ze amol goríle Allaye muhábbot goríbo, Allaye dei faribó, éilla amol óilde birrul walidain. Maa bafor sáñte bálai gorá, maa bafor hédmot gorá, yián hoto bor ebadot. Allar nobir zomanar mazé Yomonor mazé uggúa manúic accíl, zibár nam Wais Kuruni rahmatullahi alai. Allar Rosulor hañsé hóbor fathaiye, ya Rosulallah, añáttu onor hañsé aibolla beci mone hoór. Ó Rosul, onor añátor mazé ai ziyarot goráibolla mone hoór. Mogor ya Rosulallah, añár góror mazé uggúa burá maa asé, ze maattú nái, añár hédmotor dorhar. Ya Rosulallah, onor hañsé aibolla mone hoór. Onor no dekíte diloré thánda gorí no farir. Ó Rosul, one añáre ekká honó ekkán faisala do na. Añí ki maaré felai onor hédmotor mazé aiccúm? Ya Rosulallah, náki añí maar hédmot goijjúm? Ó Rosul, onore zodi lon no faidde óile, añí dilore buzái no faijjum. Ya Rosulallah, mogor maattú añár hédmotor dorhar. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Wais Kurunire hóbor diyé de, ó Wais Kuruni, tottú de añár hédmotot ai sahabi bana no foribó, sahabiyotor mortaba hásil gorá no foribó. Góror maze asé de maa ibár hédmot gor, góror maze maar hédmot gorón nan, yián beci afzol. Añár hañsé ai sahabi bananottún bareya. Mor muhtaram buzurg dustó, sahabi hoó de ibár mortaba loi duniyair maze zedún bála manúic asé, um bekkúnore zodi ek dhákottú dile, uggúa sahabi zodi ek dhákottú dile, honodin sahabir mortaba borabor no óibo. Manúic uggúa din aiyóre Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaittún fusár lodde, ó Allar wali, sahabi ólor bútore Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu ar Hozorot Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu loi, Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu loi boro uggúa zuddó óil, lorai óil. Añárar ahle sunnat wal jamaat ólor akida de Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu hókor uore, Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu ijtihadi golti óibattú. Ziyánor somporke Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhur cánor maze dhoilla bodhoilla goldot hotá ól mochúr. Sahabi ólor bútottún ibár loi ar tabiin ólor bútottún Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai zibár tokuwa de, zibár porhézgari ar taharot or somporke beci mochúr, zibáre Umar Sani buli hoó, e dunú zonor bútore Hozorot Abdullah bin Mubarakottú fusár lodde, ó Abdullah bin Mubarak, ki Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai bari goibo, naki Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu bari goibo ya? Honnúa afzol óibo? Hozorot Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alai juab dedde, Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai dhoilla házar Umar bin Abdul Aziz, Allar nobir fúañti, ze Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu Rosulor fúañti jihadot giyólle, zuddór moidanor maze jihad goribar cómot nakor maze dul goillíl de, e dul ónore zodi ek dhákottú dile, duniyair házar házar Umar ibne Abdul Azizore zodi Hozorot Amire Muawiyar nakor maze goillíl de dul, ín loi zodi maf dile, Hozorot Amire Muawiyar dulor borabor no óibo. Sahabi hoó de ibá e dur tobkara. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Hozorot Wais Kuruni hoó de, Wais Kuruni, tottú sahabir mortaba hásil gorá no foribó. Tor ze maa górot asé, maa ibár hédmot gorón nan tolla betor. Mogor mor muhtaram buzurg dustó, e Wais Kuruni rahmatullahi alai Allar nobir zomanat ói badiyo nizor maar hédmotor ebadot yián boro de tolla Allar nobir sahabiyotor mortaba hásil no gorái, Ibár maar hédmot goráiye. Etolla Rosul formadde, mor sahabi ól, duniyair maze zedún nek amol asé, ére bútore dui lomboror maze bála amol, ze amol ín goríle Allah muhabbot goríbo, ílla amol óilde birrul walidain. Maa bafor sáñte ki gorá? Bálai gorá, maa bafor hók adai gorá. Hozorot Wais Kuruni rahmatullahi alai maar hédmot goijjé de tolla Allah Rabbul Alamin hoto boro mortaba dan goijjé só. Allar Rosul eddin formadde, ó Umar, Yomonottú zodi honodin Modinar maze Wais Kuruni namor zodi uggwá manúic aiyé dóile, tuñí Umore manúic íbar hañsé zai, tuáñlla íbar hókkor mazé dua goráiba. Hozrot Umoror hoódde, Yomonottu zodi honódin Wais Kuruni namor zodi uggwá manúic aiyé dóile, tuñí Umor zaiyóre, tuáñlla bóli íbare dua goráiba. Mor muhútaram buzurg dustó, Umor hoódde íba hoto boro manúic hoi faróne? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "Law kana ba'di nabiyyun lakana Umar radiyallahu ta'ala anhu." Allar nobi formadde, añí baade zodi ar uggwá nobi duniyai ibár mazé aibár táito, Allah bóli ibáre nobi banaito. Eto boro Umoror hoódde, Umor, honódin zodi Wais Kuruni hoódde íba Modina Shorif zodi aiyé dóile, tuáñlla bóli dua goráiba, Allah Wais Kuruni rahmatullah alaih dua Allaye kobul goríbo. Mor muhútaram buzurg dustó, Allar Rosul duniyaittú zonor fore Wais Kuruni rahmatullahi alaih, Hozrot Umor radiyallahu ta'ala anhu, Yomonottu zodi hono manúic aile, toratori zaiyóre Umor fusár loitto de, eçé Wais Kuruni namor hono manúic asé né? Eddin bole tuaite tuaite Wais Kuruni rahmatullahi alaih aiccé. Hozrot Umor zai hoódde, Wais Kuruni, one añálla dua goró na? Wais Kuruni bole sukor fani sári di. Wais Kuruni hoódde, Amirul Muminin, hoçé one, hoçé añí? Hozrot Umor radiyallahu ta'ala anhu dibe eto boro uggwá sahabi de, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam eddin bole jonnotor mazé giyé, Sóbe Me'raj gillé de, Allar Rosul jonnotot beraiye, jahannamot beraiye, jonnotor mazé berar berar, jonnotor bole fon mazé Allar nobi bole noiya modelor, noiya kalar, noiya dizainor ekkán bole jonnot dekkíya. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottu zaibálla kúb beci mone hoór. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam gom mari zar. Jibraile fusár lodde, bái Muhammod, one ze jonnotor mazé zaibálla sór, jonnot yián har jonnot hoi faróne? Allar Rosul hoódde, ai Jibrail, har hoi no fari, jonnot hoódde yián fridom soli fare de ekkán zaga, ófelli soli fare de zaga, ekkán zaga ura berai, yián mazé yó beraibolla mone hoór. Allar nobire juab dedde, ó Muhammod, yián óilde onor ummotor Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur jonnot. Subhanallah. Hozrot Umaror hoiyérar bóle Rosulottú zaibálla uggwá jus accíl, jus íba homi giyé goi. No zaiyóre baáttu sai, bútore goli no saiyóre duniyait aái giyé goi. Allar Rosule eddin boyan goré, ó Umar, añí jonnotot giyí de ré, añí nizor suge Allah Rabbul Alamine onor jonnot ziyán asé yiánore, Allaye jonnot biyakkínottún baré kúb cúndor dizain gorí banai de, añí nizor suge dekkíya. Mogor ó Umar, añáttu bútore goli saibálla bicí azu accíl, tor hoiyérar, tuáñr gairotor hotá monot uçí, añí bútore goli sai no fari, sai no fari. Hozrot Umar rodiyallahu anhu formadde, ya Rosulallah, ana agaru, ya Rosulallah. Ya Rosulallah, goin duniyair mazé bekkúnor añí gairot daháiliyo, onore gairot daháitam né, one sai ken no aila? Mor muhútaram buzurgo dust, eto boro sahabi, Allar nobi formaiyé de, ó Umar, Wais Kuruni namor zodi manúic fat dóile, Allah íbar dua kobul goríbo. Tuáñlla íbar hañsé zai, tuáñlla dua goráiba. Eto boro mortaba yián kiyólla hasil gorí faijjé dé? Maa babor hédmot goijjé dé tollá. Tollá Rosul formadde, Abdullah bin Masud, ek nombor mazé bari kamol, fañs wokto nomaz woktor uore foraiya. Dui nombor mazé formadde, Masud, birrul walidain, ma babar sáñte balai gorá. Yar baade fusár lodde, ya Rosulallah, kultu summa ayyun? Ó Rosul, tin lombor mazé ze amol goríle Allaye beci dei faribó, Allah muhábbot goríbo. Ya Rosulallah, eilla amol dahái dona. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ó Masud, tin lombor mazé ze amol goríle Allaye muhábbot goríbo, Allaye dei faribó, eilla amol yián ki hoi faróne? Qala al jihadu fi sabilillah. Allar rastar mazé jihad gorá, Allar rastar mazé jihad gorá, yián eto boro ekkán ebadot. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formádde, honó uggwá dasi musolman, honó uggwá musolman zodi Allar rastar mazé jihad goríbolla neille dóile, e jihador moidanot zodi mara giyé dóile, Allah Rabbul Alamin cóhidor bóle rokto zominor mazé foronor fuáñti fuáñti Allah bóle ibar zibonor guná maf gorí di féle. Mor muhútaram buzurg dustó, keéngorí maf gorí de? Rosule formár, kayaumi waladathu ummuhu. Zeilla niki mar feçot óile guná no táke, ze honó uggwá zodi Allar rastar mazé jihad goitté giyé dóile, liwajhillah, Allar rastar mazé jihad goitté giyé dóile zodi cóhid óiye dóile, Allah bóle cóhidor guná, mar feçot óile zeilla guná no táke, Allah bóle eilla guná sára maf gorí di féle. Mor muhútaram buzurg dustó, jihad gorá yián ekkán barík amol. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formádde, manúic ól duniyaittú zonor fore zuún zettór mazé jonnotot zaibói, jonnotor nazu niyamot fai, honó uggwá manúic jonnotottún duniyair mazé aibolla arzu no goríbo. Kiyá? Jonnotor mazé Allah Rabbul Alamin edin amol dibo ya. Allah Rabbul Alamin jonnotor mazé bóle fusár loibo, ya ahlal jannah, ó duniyair mazé nek amol gorí jonnotot aiccó de manúic ól, hal raditum, tuáñra añár loi razi ói giyói né? Allaye fusár loibo de, ó jonnoti ola ól, tuáñra añár loi razi ói giyói né? Jonnoti ola bóle bekkúne, fottí zone hoibó de, fayakulun, qalu wa ma lana la narda. Ó Rabbul Alamin, onor loi añára keéngorí razi no óiyum? One añárare edin neemot diyó. Wa qad ataitana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Fottí zone bóle hoibó de, Allah, tui añáre edin diyós, zedin ar honíkkare no dos. Allah Rabbul Alamin hoibó de, ó jonnoti ola ól, ana utikum afzala min zalik. Añí tuáñrare yá di de, yáttun baré en ekkán barík zinis diyum, yá zedin di, inottun baré fozilot ola tuáñrare hodin añí ciz diyum. Jonnoti ola bóle fusár loibo de, qalu ya Rabbi wa ayyu shay'in afzalu min zalik. Jonnoti ola, mor muhútaram buzurg dustó, Allahr hoibó de, Rabbul Alamin, one añárare zedin diyó, añára cúndor no accílam, cúndor banaiyó. Duniyair mazé bibi uggwá accíl de, ó Allah, zedún sai edún diyó ya. Ó Allah, añára kolfona no gorí de edin jonnotor mazé neemot diyós. Ó Rabbul Alamin, wa ayyu shay'in afzalu min zalik. Ó Allah, yáttun baré ar barík zinis ki? Allah Rabbul Alamin hoibó de, ó jonnoti ola, uhillu alaikum ridwani. Yáttun baré barík ciz ki ói faronné? Añí tuáñrar loi zibon bórolla razi ói zaiyum boi. Fala askhatu alaikum ba'dahu abada. Añí tuáñrare e hotár garanti dilam, añí tuáñrallói zibonolla razi ói giyói, honodin tuáñrallói naraz noóiyum. Subhánallah. Jonnotiyala ókkol, e jonnotor mazé neemot ókkol faiba de, duniyai kissú no diyan buzí, duniyar mazé aibólla honikka bóle acá no goríbou. Mogor mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar de, ze musolman Allar rastar mazé jihad gorí cóhid óiye, cóhid óibolla arzu goríbou de, ó Allar ekka duniyait di beçáiti, duniyattún cóhid ói abbar aitam, abbar zinda gorí, abbar cóhid ói aitam. Cóhid hoó diyan, Allar rastar mazé jihad gorá iyan eto boro ekkán ebadot de, honikka duniyait táibolla kolfona no goríbou. Mogor mor muhútaram buzurg dustó, ze musolman Allar rastar mazé jihad gorí cóhid óiye, ítarare Allah Rabbul Alamin ze jonnot dibou, cóhidor mortoba ki diyan, zettót mazé buzí faribóu, ítara bóle duniyait táki farai, Allar rastar mazé zai cóhid óibolla tamanna goríbou. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar de, "من قاتل في سبيل الله", ze honikka zodi Allar rastar mazé jihad gorér de óile, hoton cómot, "فواق ناقة", uçóttu dud dúa de, goruttú dud dúa de, eton cómot zodi, "لوجه الله", Allar din duniyair mazé fóilaibolla, "إعلاء كلمة الله", musolmanor hók loibolla, Islam dormo baki rakíbolla Allar rastar mazé neeli, eton cómot zodi jihad goijjé de óile, "فقد وجبت له الجنة". Allah Rabbul Alamine jihad goróyailla, mujahidunolla, Allah bóle jonnotore wajib gorí de. Jonnotore ki gorí de ze? Wajib gorí de. Mor muhútaram buzurg dustó, Hozrot Musa radiyallahu, "عن أبي موسى رضي الله تعالى عنه، جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم." Sáhabi uggwá aiyóre Allar nobittú fusár lodde, "يا رسول الله، ما القتال؟" Jihad haré hoó? Allar nobittú fusár lodde, "فإن أحدنا يقاتل غضبا." Ya Rasulallah, kissúye jihad goré de guccát tái. Kissúye jihad goré de kiyólla? Guccát tái. "ويقاتل حمية." Ya Rasulallah, ar kissúye jihad goré de foticód bodola loibolla. Ó Rasul, ki bodola loonor jihad hoó, náki guccát tái jihad gorónor jihad bóli hoó? Sáhabi, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, sáhabi be zettót mazé fusár loiye, "فرفع إليه رأسه." Allar Rosul bóle boiçá táccil, u fusár loiye de manúic iba tiyá táccil. Allar Rosule holla tulí fusár lodde, hoó de, "Ó mor sáhabi, من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله." Allar nobi formar de, "Ó mor sáhabi, ze honikka Allar rastar mazé jihad goijjé de, لتكون كلمة الله هي العليا." إعلاء كلمة الله, Allar din duniyair mazé, Allar din fóilaibolla, Islam dormo baki rakíbolla, duniyair mazé kuna bokuna, ze zagar mazé endilla azan di no farer, ze zagar mazé Islam dormo mani no farer, e zagar mazé Islam dormo mani fare fán, eçé de asé azan di fare fán, zone de asé kuffaror mukabalat jihad goríbou, e inor nam فهو في سبيل الله. Inore hoó de bóle ki ze? Jihad. Guccát tái bodola loibolla zara jihad goré, inore jihad hoó de no. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Arkanor mazé ehón azan di farer né? Arkanor mazé ehón mosóit asé né? Modorasa asé né? Tóile mor muhútaram buzurg dustó, Arkanor mazé abbar azan di fare fán, mosóit modorasa kayem gorí fare fán, aññí eddúnottú jihad gorá foribóu né no foribóu? Kiyá hoóde? Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde, "من اغبرت قدماه في سبيل الله." Ze honó uggwá manúic zodi Allar rastar máze neille deçe, zaibar cómot máze, théngor máze dul boijjé, balu boijjé de óile, Allah Rabbul Alamin inor zoriya banai bóle manúic ibálla jahannamor oin háram gorí di féle. Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, Allah Rabbul Alamine añára beggúnore e tinnán nek amol gorí duniyattún zaibolla Allah toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ar ustaze muhtaram aiccé, ar hás gorí zará baáre asón, Allar wasta onora huzuror boyan cúru óite céc foijjonto fúnibolla onora bekkún mahfilor bútore gólon. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.